Cha, Tomás cha. Ay wal jun hinq'anleb'al ayach cha. ¿Tom yel chi yal heb' naq tol ab' ay hacarro xhi, ay hamoto, tom yel chi yal heb' naq? Ay, xhi wal k'al heb' naq cha, jun b'ay tu'. Yel chi yal heb' naq. Cha, ¿tom komon winaq hon cha na cha, ayon ti', cha? Ay xa jun hinmoto, ay carro, juntzan k'ual ti'. Ay jun helicóptero chi wochej chin mana'. Chi yal k'al heb' naq cha, chi yal naq, chi yal masanil tzet yetal chi je' k'ual ayon ti'. ¿Komon winaq hon xin? Ay, tatol tu' cha, chingón k'al cha hala', tipo k'al cha kuyu'. Ya, xa k'al cha. Ay, pisa. Cha, kucha ix, kucha ix. Txonom sema, wojtaq tu' mi. Wilin xewi kawila. Pero wojtaq, wojtaq. Watx' xin, pero ala. Ay, k'al ma esto, la b'ay carro ix yala. Ay, xin helicóptero. Ay, ya, ya, pero acá, cha, más al tiempo. Cha, pero ta jun duda cha xin, ta yel chi yal xa carro. Max xan cha, kay xa wal welaq ay tu'. Ay wal hinduda, ta txonom semasa hach. Tu' je' jaq' ix awil cha. Vale, vale, sí. Vale, vale, acá. Pasa día quetzal, semasa, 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 semasa. Cha, txonom semasa, cha, xkana. ¿Tzet xhi wuxhtaq? ¿Tzet xhi wuxhtaq, tzet chon? ¿Tzet chon ix? Tok'am chi lalan txonom semasa cha, gente que no entiende. A tía, joder. Cha, pero ¿k'am cha hal pax ayin ewi que ay hacarro, ay hamoto, hochej jun helicóptero? Oh, sí, pero ya. ¿Tzet yetal pax wal tu' lalan txonom semasa pax chi la cha? Ay, ta jun duda cha. No, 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 no comprendemos eso. Ay, k'am chi yal. Mimeq ta duda ch'ok cha, pero ti wal ayex, esta gente de una vez k'am xa ta chi na' chi el yuj heb'. Tom max yuj k'al ch'en che na' cha, tom max nani, chex lowi, chex low nani, che yej ab'i, yuj ch'en, yuj k'al ch'en. Ax pax yet ko gas, tom k'am xa chi na' yet ko gas, a yet ko gas. Gente yuj ch'en le' ok yin, y le' ok yin, txonom semasa. ¿Tzet pax kon chi axka tu', tzet pax chi ak'an? Wal nani b'ay xhi kaq ko semasa ko txonom, wey. Ya, ya, b'ay ta, b'ay ta. Marco helicóptero. Ay, cha, ¿tom komon winaq hon cha na xin cha? Ay, ti', ay k'al masanil ayon, axka nani, ay jun ch'en moto mayal wi, ay jun ch'en carro, nani, to juntzan k'ual ti', to xa wal chin man jun helicóptero, pero, cha, tipo k'al ax kuyan ti' tatol tu'. Ay, max yal k'al xach. Pero ay tu' mi txonom, txonom, pues. Ay, tu' yuj k'al ch'en, ax yet ko gas, tu' max je' yuj k'al ch'en gas.